Pembala sapi timu. Nggak. Kalau kau ni sugi ya. Cuma hia. Asi nggitu hia. Cuma nggitu hia preman ya pe. Ya, enggak, Ro. Ngela suatu siwa, anu, Mas. Anda ketemu dengan tenang apa itu? Kira mese hia anu hio, aku temen dengan Semarang hio. Bo eme bae. Gitu kaki. Berarti ise weri pa, pa kira bae. Bisa diha. 189. 189 nih. Apa misi diha e? Mendo e. Mendo. Langsung bae ite Mama Marifino, Mama Marifino itu mai. Dia bo eme toa ke kilo, terus saat sing kecil. Ole, laku tae, ternyata ise weri apa nggak? Weri tanu. Kamu weri lingkungan baru. Aku, kok nak akin te batang apa? Aku mau boma apa itu? Kayak aku itu, betul. Oh, toe ma, toe ma ngoeng ta hia. Lima kali ya, buat kira apa? Buta apa? Kalau aku hobi dat, ke kurang apa? Toe ma. Ala, oh, wagunan, mai pesiar ta. Mawi. Oh, mau bisa mai. Pengaruh ata daku ta. Kok, Pak, anta meka be apa? Oh, ya. Pas iko. Bae, bae te ko ada misa bikin na. Lirik. Soal tikungan, no? Lempar. Tikungan. Cewek enak kilon. Betul. Anak. Lah, Makassar spesial. Isi. Jadi masih apa, silis nggak? Silis nggak? Am kole-kole. 5 ribu sih botol. Na pulta ne biye lah kro nga diha. Oh, itu cakilah, tak pelan tala. Ije. Memang weli, weli telu ma apa ke? Gas ta, gas ta, base hio ta apa pada. Hala ge. Ya, tega kole. Tega si base hio e? Ya, pa. Lut aku ge. Man, tadi awak lihat, oi. Cowok botol nggitu na ma. Mele cuan hio ya ma. Nah, ma. Pak, mau te hang. Pak, bu. Ane, ku gereng mai ce'e ya, apa ngoeng nih, wah, aku manga arok engko, ngasah-ngasah, si sokor. Iya. Toe, toe manga. Inung kat bae, ke ce'e, kau kok tangcin. Bae one Facebook aku lah, bae, Bor. Oh, bae one Facebook. Nah, kalau bae one Facebook lah kita, Bona. Terkaget kok, ai bae one Facebook. Kae diha sale beo tetangga gaku. Dia kayak sedis. Ya, Bor, instan. Kok tang harus wakil. Ngersi. Oh, tang harus wakil. Iya, tang. Aku ta pa tombo masa, tombo ka. Jawab lima ya, Aris ngger sale nggitu. Ini macet ya. Ai pokoknya tombo mendo mu'u ne eme tombo. Mau tombo dite hio. Gelek, gelek. Ada nih, Pak. Iya, saya inget le amang di tombo jeram ya. Tombo.